Peçxkana nya tin chika. Mutxi pa puuçna. Mutxi en shamech. ¿Qué son esas pepas? Yo no como eso, eso tan feo. Sírvame arroz, yo quiero ese arroz con enlatado. Eso es qué rico, eso tan feo. ¿Qué me dice, hermana? No entiendo. Yo no hablo eso. Luuçxkwewe'sx, naa u'ykwe ki'ki ka çxhab walan u'jçxa jxuka kwe'sx yuwe's vitna. Yeçxa thank you ba. Içxa yeçxa txã'wẽ mutxi ũ'we keçxa heçxa txãjx ũus çxuçxa fxi'ze nuske. Yeçxa jxuka çxihme kanye. Açxa çxhabna bena kafe na. El me ni janje we'wena. Naa luuçx ũ'we's menya ku mutxi's we'we. Naa luuçxa ũ'we's menya ha mutxina ki'kik yu'. Txãa luuçx çxhab walan u'jçxa txãa jxuka ũ'we'spa peçxkana kana çxhab wala kaahmeepa ta ewne yu'.